نمسکار۔ ؤلِو سٲری، تھٲیتو کَن۔ آز بوزو بیٚیہِ اکھ افسانہٕ بنسی نِردوشنہِ سۄمبرن بال مرٕیو منٛز۔ اتھ افسانس چھُ ناو کُس لوٚگ داوس۔ افسانہٕ شروٗع کرنہٕ برونٛٹھ کرہو بہٕ تۄہہِ سۭتۍ اکھ زٕ کتھٕ۔ مُمکِن چھُ نٔو پُے تہِ کَرِ کوٗشِش یہِ افسانہٕ بوزنٕچ۔ تہٕ اَتھ منٛز چھِ کینٛہہ لفظ، یِم زَن نہٕ تِمَن فِکرِ تَرَن، تِکیٛازِ یِم لفظ چھِنہٕ وۄنۍ ورتاونَے یِوان۔ اَمہِ کِنۍ چھُ لٲزمی گژھان کہِ یِم لفظ یِن واضح کرنہٕ۔ گۄڈٕنیُک لفظ چھُ سوٗرٕ لیٚج۔ پرٛانہِ وقتہٕ اوس پانیُک سخ عذاب۔ پان نلکہٕ یا تہٕ ٲسۍ آسان آنٛگنس منٛز، نتہٕ ٲسۍ کوچس منٛز آسان۔ بانہٕ بٹھٕ چھلٕنۍ ٲسۍ واریاہ کُڑُر گژھان، پٮ۪ٹھٕ تہٕ کٔشیٖرِ ہٕنٛدِس ونٛدس منٛز۔ تہٕ تمہِ وِزِ کوٚڑ تِمو علاج اتھ یہِ زِ گجہِ ہُنٛد سوٗر یی جمع کرنہٕ، امی سۭتۍ یِن بانہٕ سُرناونہٕ۔ یہِ سوٗر اوس یِوان جمع کرنہٕ لیٚجہِ منٛز۔ امی سۭتۍ ٲسۍ دۄیہِ ترٛیٚیہِ لٹہِ یِم بانہٕ ہوٚکھۍ سُرناونہٕ یِوان۔ پتہٕ ٲسۍ صاف دجہِ سۭتۍ وۄتھراونہٕ یِوان۔ نپہٕ نپہٕ ٲسۍ بانہٕ کران۔ دوٚیِم لفظ چھُ گروَنجہِ۔ أزِکۍ پٲٹھۍ ٲسۍ تیٚلہِ تہِ چوکہٕ یا کٲنی سۭتۍ آسان، نتہٕ ؤٹِس سۭتۍ آسان۔ مگر منٛزس اوسُکھ آسان اکھ لٔکرِ ہُنٛد چوکھاٹ۔ اتھ چوکھاٹس ٲسۍ ونان گروَنجہِ۔ أتھۍ گروَنجس پٮ۪ٹھ ٲس آسان بجہِ بجہِ پان ملرِ تہٕ گاگرِ۔ تہٕ پوٗنۍ اوس آسان کڑُن گَڈٕ سۭتۍ۔ شرط اوس، اتھٕ گوٚژھ نہٕ اوٚدُر گژھُن۔ ترٛیٚیِم لفظ چھُ وِلِنج۔ یہِ بوٗزتو، اکھ کوٗٹا ہیوٗ اوس اَلوند یِوان تالوٕ پٮ۪ٹھٕ ترٛاونہٕ، یِہوٚے گُگہٕ منزُل ہیوٗ۔ تہٕ اتھ پٮ۪ٹھ ٲس یِوان تھاونہٕ سدٕرۍ، لوٗنٛگۍ، دُپٹہٕ۔ امہِ کِنۍ زِ اتھٕ پِلنو تہٕ أتی چھُ، اورٕ یورٕ اوس نہٕ پٮ۪وان گژھُن یا ژھانٛڈُن۔ از کل چھِ أسۍ جرمنی پٮ۪ٹھٕ انان لٔکرِ ہٕنٛدۍ بوٗٹھ سجاونہٕ خٲطرٕ۔ اکھ وقتا اوس، ییٚلہِ کٔشیٖرِ تہِ ٲسۍ لٔکرِ ہٕنٛدۍ کھۄربان استعمال یِوان کرنہٕ۔ تتھ کھۄربانس ٲسۍ ونان کھرٛاو۔ تہٕ ٲخری لفظ چھُ دوٚل۔ یہِ اوس پھٮ۪رنُک یا دوتہِ ہُنٛد برٛوٗنٛٹھِم حِصہٕ آسان، تلہٕ کنہِ کھۄرن نِش۔ امہِ سۭتۍ ٲسۍ قٕسمہٕ قٕسمٕچ کامہِ یِوان کرنہٕ، تہٕ اتھٕ اوس نہٕ ژھٮ۪ٹان۔ دوتہِ پٔژھِس مرا اوس یِوان شُرِس نس تہِ وۄتھراونہٕ تہٕ چونٛٹھ تہِ۔ ؤلِو بوزو، کُس لوٚگ داوس۔ مٔنٛزِم یور اوس وُنہِ دروازس اژنَے زِ پرٛبن تُج کُنی ٹٕکھ تہٕ ژایہِ چوکس۔ لکھمی شُری ٲس تس سۭتۍ ڈبہِ پٮ۪ٹھ کتھن میٹھیمٕژ۔ تس توٚر نہٕ فِکری زِ پرٛبس کیٛاہ گوٚو۔ یہِ کیٛازِ ژایہِ کتھ أڑے ترٛٲوِتھ شی کٔرِتھ چوکس منٛز؟ لکھمی شُری اوس امہِ وِزِ پرٛبس اکھ سوالہٕ پرٛژھمُت، یتھ سوالس یٔژ کالہٕ پٮ۪ٹھٕ اوس أمۍ رٲچھ کٔرِتھ تھوٚومُت۔ جواب اوس تس پانس نِشی۔ أمۍ اوس وُچھمُت شُرٮ۪ن ہُنٛد ماشٹر جی پرٛبس کُن تٔلۍ ٹارِ وُچھان۔ اما پوٚز، سۄ ٲس یہِ زٲنِتھ، تہٕ وۄنۍ ٲس پرٛبنٮ۪ن اِشارن تہٕ ارمانن ہُنٛد سام ہٮ۪وان۔ لٔڑکہٕ اوس جان، یُتھ شوٗبہِ تہٕ تیُتھ۔ سُہ اوس پوٗرٕ پٲٹھۍ أمِس نظرن ژمیومُت۔ ہرگاہ پرٛبس تہِ اوس منظوٗر، تہٕ تیٚلہِ چھُ پرٛبُن مول لکھمن جوٗ مانناوُن۔ تہٕ سۄ ٲس نہٕ لکھمی شُری نِش کانٛہہ بٔڑ کتھا۔ سُہ تہِ زانہِ غنیٖمتٕے۔ لڑکہٕ چھُ خاندٲنۍ، انان زینان چھُ، پٮ۪ٹھٕ چھِ دۄشوے سٔمِس سوٚم۔ پرٛبھس سیوٚد سیوٚد پرٛژھُن اوس نہٕ جان۔ اوے ٲس سۄ کمہِ نازٕ تہٕ اندازٕ پرٛبھس نِش پننہِ سوالُک جواب ژھانڈان۔ أتھۍ منٛز ژاو مٔنٛزِم یور دروازس۔ تٔمۍ کٔر ہٹہِ سۭتۍ ژاس تہٕ سۭتی کوٚرُن لکھمیشوری سلام۔ لکھمیشوری گوٚو مٔنٛزِم یارِ سُنٛد امہِ وقتہٕ یُن کُڈُر۔ کُجا ٲس سۄ تٔمِس منٛز سڑکہِ ٹیٚکنہِ منٛگان۔ امہِ وِزِ گوس سلامس جواب دیُن تہِ کُڈرُے۔ لکھمیشوری کوٚر پانس سۭتی سونٛچ، "یہِ کورِ ہیٚنۍ چھِ طوفان ہِش۔ مےٚ دوٚپ، یہِ کیازِ ژایہِ دوران چوکس منٛز؟ ادٕ بی بابلٕسۍ نے، ژےٚ چھے ژۄواپٲرۍ نظر روزان۔ بہٕ تہِ ییٚتی ٲسٕس، مےٚ کونہٕ وُچھ؟" مٔنٛزِم یٲرِس کُن دِژٕن نظر تہٕ ووٚننَس، "جان ہبا چھُکھ، از کتھ پٮ۪ٹھ پیٚیی أسۍ ژٮ۪تس؟" مٔنٛزِم یٲرۍ ترٲو پھیٚکہِ پٮ۪ٹھٕ ژادر، جواب دیُتُن نہٕ کِہیٖنۍ تہٕ بیوٗٹھ کھۄربانو سانٕے وگوِس پٮ۪ٹھ۔ لکھمیشوری ؤژھ تھوٚد تہٕ نرِ گِلہٕ وان ووٚننَس، "تھاو با، ژےٚ اوے نہٕ یتھ شہرس منٛز میانہِ جگرِ خٲطرٕ اکھ تان اتھِ۔" مٔنٛزِم یٲرۍ دیُت دم، ترٲوٕن چوکس کُن نظر تہٕ دوٚپنس، "ژے نوی چھُے وٮ۪ژان کانٛہہ، بہٕ کیٛاہ کرٕ؟" "آہن با، میانہِ وِزِ گٔیہِ کاہے گرٕ۔" لکھمیشوری ؤژھٕس دوتہِ پوٚژھ کلس پٮ۪ٹھ کھاران۔ تان زٲنِتھ تِم تہِ نہٕ کُنہِ کارٕکۍ۔ یی کران کٔڑۍ لکھمیشوری ٹوکرِ منٛزٕ ٹیٚکنہِ زٕ، کٔرنکھ میٔٹ تہٕ دِژٕن مٔنٛزِم یٲرِس بُتھِس بٔرِتھ۔ لکھمیشوری ٲس نا وۄنۍ بدلہٕ ستھ گٔمٕژ۔ تس ٲس خبر زِ تٔمِس گٔیہِ وۄنۍ یہِ دندٕ دگ ختم۔ داین اوس تس گرسٕے منٛز شوٗبہِ دار تان سوٗزمُت۔ مٔنٛزِم یور تہِ اوس نہٕ کٲنٛز چٮ۪تھ کینٛہہ۔ یہِ اوس شہرٕ کٮ۪ن سارنٕے بٹہٕ گرن گژھان، یِمن شُرۍ نیترٕ پٲترٕ کِتۍ تیار ٲسۍ گٔمٕتۍ۔ 10 ؤرشہِ کورِ وٕچھتٕے اوس تٔمِس پتہ زِ أمِس کر سنا چھِ ٹیٚکِنۍ اَنٕنۍ۔ یہِ اوس زنانن ہُنٛد بُتھ وٕچھتٕے تِہنٛدۍ ارمانن ہُنٛد چوک پرزناوان۔ تٔمِس اوس پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ لڑکہٕ تہٕ کورِ ہٕنٛز پَے۔ لکھمیشوری ہٕنٛدِ کتھِ ہُنٛد تُلہٕ تراو وٕچھِتھ توٚر أمِس فِکرِ زِ أمِس چھنہٕ یِم زٕ تان ژَمیمٕتۍ کینٛہہ۔ اما پوٚز، یہِ تہِ اوس نہٕ پانس پٮ۪ٹھ ہٮ۪نہٕ وول کینٛہہ۔ یہِ اوس نہٕ پگاہ بوزنہٕ خٲطرٕ تیار، ہتہٕ بیٚیہِ، یہِ چھا سُے رمضانہٕ، ییٚمِس پتہٕ پتہٕ پھیٖرۍ تہٕ سُہ ہیوٚک نہٕ اکھ شوٗبہِ دار ٹیٚکِنۍ تہِ أنِتھ؟ أمِس پیوٚو یاد زِ پرُس اوسُکھ پرٛبھس گوٚنٛڈمُت۔ کالہٕ آو گنٛڈنہٕ تہٕ پگاہ ژوٚٹُکھ، تِکیازِ تِمن گوٚو ہیوٚت دیوٚت کم۔ تِمن ٲس راے زِ کُنی کوٗر چھِ، سۄنہٕ کھۄڑ چھُکھ گرِ، یِم کیٛاہ سنا کرن نہٕ أمِس۔ لیکھٕ منجو اوس امیٖرا کدلہٕ أکِس لالس نِش مُنُش۔ لچھ نتے ساس نیرنسٕے۔ یہِ چھُ پوٚز زِ لالہٕ اوس بلیک منی سۭتۍ ہوٚس ہیوٗ بنیومُت، مگر لیکھٕ منجو سُہ اوس تتہِ تیُتھُے۔ تس اوس نہٕ دوٚیُم قمیٖض جُران۔ پٲجامس ٲسٕس مندلہٕ تلہٕ دٔج لٲگِتھ۔ مٔنٛزِم یٲرۍ دِژ کتھن أنٛدری ژاپھ تہٕ ووٚننس، "اہن بی، تیٚلہِ سُہ اوورسیرے دِتیومے۔ کُس گرٕ اوسُے؟ تتھ کیازِ دِتُتھ دکہٕ؟" رمضانن دِژ کتھ دٲرِتھ۔ بوٚڑ یلا دِتھ ووٚننس لکھمیشوری، "اہن باے، یِمن بڑٮ۪ن مۅہنوٮ۪ن گژھِ بوٚڑ داج آسُن۔" تس ٲس پننٮ۪ن کۄٹھٮ۪ن ہٕنٛز خبر۔ تور کوٚت کرِ ہے سۄ مان؟ مگر مٔنٛزِم یٲرِس نِش، أمِس نِش اوسُس پنُن کچُل باترُک بناونُے بٔڑ شان باسان۔ ژکھِ سان ووٚنُن رمضانس، "کُن اوورسیر چھُ تہٕ پانس۔ مےٚ چھَنہٕ کوٗر داے تٲنِس سوزٕنۍ۔ بابا چھَس لۄکُٹ مۄکُٹ گرٕ ژھانڈان۔" مےٚ کیٛاہ کرُن اوورسیرن تہٕ انجینئرن؟ یہِ ونان بیٖٹھ سۄ چوک کِس داسس پٮ۪ٹھ تہٕ دما دِتھ ووٚننس بیٚیہِ، اگر بیٚیہِ کانٛہہ گرٕ چھُے تہٕ ونتم۔ یہِ ووٚننس مگر بٔلۍ۔ لکھمی شری اوس کورِ کیُتھ تان ژھونڈمُت۔ بوزوے تہٕ جان گوٚو ونُن زِ کرٛوٗل اوس پانے تریشہِ ہتِس نِش آمُت تہٕ ازکل گرِکٮ۪ن نِکٮ۪ن نِکٮ۪ن تعلیٖمٕچ تریش چاوان۔ ناو اوسُس موہن لال۔ لکھمی شری ٲس دپان، یہِ چھُ لسُن لایق لڑکہٕ۔ کتھ تانۍ دفترس منٛز چھُ مُلٲزِم تہٕ بیٚیہِ چھِ یِم لۄکٕٹۍ مۄکٕٹۍ ٹیوٗشن تہِ کران۔ امہِ کھۄتہٕ کیٛاہ؟ عقل شکل تہِ چھس جان، پٮ۪ٹھٕ چھس ہیٚتہِ دِتِچ نکھت۔ واے، میانہِ جگرِ تہِ یُتھُے کانٛہہ پنُن گرٕ واتناوِہے، تیٚلہِ کیٛاہ اوس؟ یہِ سوٗنٛچ سوٗنٛچ اوس تٔمِس أنٛدری کیوٚم لوٚگمُت۔ سۄ ٲس ہر وِزِ لکھمن جوَس ونان، 18 ؤرِش کوٗر چھم برونٛہہ کنہِ، سۄ تہِ وُزمل ہِش۔ مےٚ چھُ کیٛاہ تام گژھان پرٛبٕنۍ اَتھٕ کھۄر وٕچھِتھ۔ مٔنٛزِم یٲرۍ تھٲو ٹیٚکِنۍ اندر کُن تہٕ درٛاو۔ اورٕ ژاو لکھمن جوٗ۔ دۄشوٕے کوٚر پانہٕ ؤنۍ رٕژر پاٹھ۔ اندر أژِتھ ترٛوو لکھمن جوَن وۄش تہٕ سۭتی دِتُن کوٹھ وِلجہِ پٮ۪ٹھ دٲرِتھ۔ لکھمی شری درٛایہِ چوکہٕ منٛزٕ نٮ۪بر تہٕ دلہِ سۭتۍ تُلِن لکھمن جوٕنۍ خۄش کھووُر بوٗٹھ تہٕ تھٲوِن گروَنجس تلہٕ سوٗرٕ لیٚجہِ نِش۔ تلے تریشہِ گولا چٲیِو۔ کٲنٛسہِ کُن وٕچھنہٕ بغٲرٕے تُل پرٛبن طاقچہِ پٮ۪ٹھٕ جٔجیٖر تہٕ نایہِ اَکہِ اَتھٕ تہٕ دوٚیمہِ اَتھٕ تُلُن گروَنجہِ پٮ۪ٹھٕ سرتلہِ ہُنٛد گڑٕ۔ پوٚت نظر دِنہٕ ورٲیی ؤژھ کھرٛاو لٲگِتھ نلکس پٮ۪ٹھ۔ لکھمی شری درٛایہِ چوکہٕ منٛزٕ کانٛگٕر پھُکان۔ "تُہۍ ما چیٚیِو کینٛہہ؟" تٔمۍ پرُژھ لکھمن جوس۔ لکھمن جون دیُت داپھ تہٕ بیوٗٹھ مُدعے گٔنٛڈِتھ لکھمی شری کُن وٕچھنہِ تہٕ پرُژھنس، "کیٛاہ اوس ونان مٔنٛزِم یور؟" "کلہٕ پنُن، سُہ کیٛاہ ونہِ؟ زٕ ٹیٚکنہِ آسن انِمژٕ، تِم تہِ نہٕ کُنہِ کارٕچہِ۔ مےٚ دِژمَس بُتھِس بٔرِتھ۔" لکھمی شری دِتُس جواب، کانٛگرِ پھۄکھ پھۄکھ دِوان۔ کانٛگرِ ہُنٛد سوٗر اوسُس مستس متھنہٕ زن آمُت تہٕ تٮ۪نٛگل وٕشنیرٕ سۭتۍ اوس لکھمی شری بُتھ کلہٕ پُش ہیوٗ وۄشلیومُت۔ دارِ کِنۍ دِژٕن نظر تہٕ دِژٕن کرٛکھ، "کھسان کونَے چھَکھ ژٕ؟ گۄڈٕ دِزِہے مٲلِس ترٛیش، اَدٕ کٔرۍزِہے پنٕنۍ دربار دٲری۔" پرٛبہٕ ٲس مٲلچٮ۪ن کورٮ۪ن سۭتۍ کھنٛدٕ کران۔ دٮ۪وٕ تِم تس مٔنٛزِم یٲرۍ سُنٛد ٲسۍ پرٛژھان۔ "بیٚہہ پتھر"، لکھمن جون پھیُر لکھمی شری بُتھ۔ "کتھ ہے مےٚ سۭتۍ کران چھکھ، اور کیٛاہ چھُے ژےٚ سنُن؟ لچھِ پھِرِ ووٚنُے، بجہِ کورِ ما آس روبہٕ یِوان؟" لکھمیشوری تھٲو کانٛگٕر پتھر تہٕ دوتہِ ہٕنٛدِ دامنہٕ سۭتۍ دِتُن بُتھِس تہٕ مستس پھش۔ تہٕ پان پھِرنووُن تِتھ پٲٹھۍ، زن نہٕ اتہِ بیٚیہِ کانٛہہ بِہِتھٕے اوس۔ لکھمن جون کوٚر ژاٹ کوٚٹ تہٕ کھۄنہٕ وَٹھ تھووُن دمدارِ سۭتۍ۔ بُتھ کوٚرُن شنکراچارس کُن، زن اوس پوٗزا کران۔ لکھمیشوری اوس أنٛدری دم باسان، مگر ٲس ژھۄپہٕ کٔرتھٕے۔ لکھمیشوری ہٕنٛز ژھۄپہٕ ہیٚژٕن لکھمن جوس ژٔپِس یِنۍ وۄنۍ۔ رس کھنٛڈ دم دِتھ ووٚننس، "ژےٚ کیٛاہ چھُے راز ہیوٗ لوٚبمُت؟" "لوٚبمُتٕے چھُم۔" لکھمیشوری ووٚن تہٕ دِتُن یل پانس۔ مگر اَسُن اوسُس وُٹھن منٛز چارنہٕ آمُت۔ "کیٛاہ سنا؟ مارِنۍ کوٗر چھے گرس منٛز، تٔمِس چھُے نہٕ اکھ تان تہِ بنان۔" لکھمن جون زن اوس لڑٲے کرنس ہوٚل گوٚنڈمُت۔ "کیٛاہ چھُکھ پوران؟ مےٚ چھُ تان نظرِ تل۔" تٔمۍ زن کٔر غٲبٕچ کتھ نٔنۍ۔ لکھمن جوس گوٚو اکہِ رنگہٕ بیٛاکھ رنگ۔ امی وِزِ ژایہِ پرٛبہٕ کھرٛاوِ ٹھس ٹھس کران تہٕ تھٲوٕن ججیٖر تہٕ ناے مٲلِس برونٛٹھ کنہِ۔ گڈٕ پِلنووُن ماجہِ کُن۔ پانہٕ بیٖٹھ چِمٹہٕ سۭتۍ چِلِم تچھنہِ۔ لکھمن جون چو تریشہِ گڈٕ گرٛٹ گرٛٹ کران تہٕ ووٚنُن پرٛبس کُن، "تھاو سا ببا، بہٕ کرٕ تٮ۪نٛگُل پانے۔" تس اوس لکھمیشوری ہُنٛد منشا بوزُن۔ لکھمیشوری توٚر فِکری تہٕ تٔمۍ ووٚن پرٛبس کُن، "تلے بۄن دِ نظر، یِمن باین کیٛازِ آو نہٕ ماشٹر جی اَز؟" "ناے، آمُتٕے چھُ۔" پرٛبہٕ ؤژھٕس۔ تھوٚوُن گروَنجس پٮ۪ٹھ گڈٕ تہٕ ؤژھ ٹھس ٹھس کران بۄن۔ "اچھا، گوٚو ٹیٚکِنۍ چھِ میٖجمٕژ۔" لکھمن جون ووٚن لولہٕ سان تہٕ سۭتۍ سۭتۍ بیوٗٹھ تٮ۪نٛگُل تہِ تُلنہِ۔ "ٹیٚکِنۍ ویٚکِنۍ نہٕ کینٛہہ، اما پوٚز لڑکہٕ میوٗل۔" "کتہِ؟ کُہُنٛد؟ کتھ کیٛازِ چھکھ نہٕ پوٗرٕ کران؟" لکھمن جون پرُژھ ججیٖرِ گوٚر گوٚر کران۔ لکھمیشوری ٲس تس سورُے ونُن یژھان، مگر بہران ٲس نہٕ۔ دپان ٲس، خبر یہِ مانیا، دپہِ ما ماجہِ کوریو چھکھ ماشٹر جی سۭتۍ أٹ کٔرمٕژ۔ خبر جان گژھیا؟ اَز نہٕ کینٛہہ، اَز نہٕ، پگاہ ونوس۔ تٔمۍ دٲج کتھ، "اَز کل چھِ واریاہ خاندرٕ خاندرے۔" "گٔژھۍ نا آسٕنۍ، باگوانن چھا ہینٛگ آسان؟ اسہِ تہِ آسہِ ہے کٲم پرسُے اندیمٕژ۔ خٲر، یہِ بھگوانس منظوٗر، تی گژھِ۔ ژٕ ٲسٕکھ ونان کُستام لڑکہٕ چھُ۔" لکھمیشوری کلے زٮ۪و۔ سوٗنٛچُن، وۄنۍ چھُ وننُے جان، بیٚیہِ چھُنہٕ چارے کانٛہہ۔ "تۄہہِ نِش کیٛاہ ژوٗرِ تھاوُن؟" لکھمیشوری پٔچ برونٛہہ پہن، پنُن کوٚٹھ تھووُن برتھا سٕنٛدِس کوٚٹھِس سۭتۍ۔ "کُس سنا؟" لکھمن جون ڈٔکھرٲو نایہِ ہۄنٛگنہِ سۭتۍ تہٕ پرٛژھنس۔ "موہن لال جی۔" لکھمن جون دیُت ججیٖرِ دکہٕ پہن تہٕ ووٚننس، "کیٛاہ چھکھ ونان؟ ژٕ ما چھکھ پاگل گٔمٕژ؟" "ناتھٕنۍ درٕی، پوٚز چھسے ونان۔" "کیٛاہ بکواس چھکھ کران؟" لکھمن جون ترکراوِ أچھ۔ "اوٕ، چٲنۍ کلہٕ ہیر۔" لکھمیشوری اوس پھوٚر تھوٚد تھوٚد وۄتھان۔ "سُہ چھُ پانہٕ تیار۔ جان گرٕ چھُ۔ مٲج تہٕ پانے یوت چھِ۔ بیٚیہِ چھس اکھ بیٚنہِ، تٔمِس تہِ چھُس خاندر کٔرِتھ۔" "ژےٚ کٔمۍ ووٚننے یہِ سورُے؟ پرٛبھنہٕ؟ سۄ چھا تس سۭتۍ کتھ کران؟" لکھمن جون پرٛژھنس۔ "ادٕ کیٛاہ؟ وۄنۍ ووٚنُے تہٕ ووٚنُے۔ جان گرٕ چھُ۔ ہرگاہے زٕ ترٛےٚ بیٚنہِ آسہٕ ہنس، وۄنۍ آسم تِمن دۄد تہٕ نابد سوزُن۔ اکھ گژھِ ہشہِ ہیرس یڈٕ پھاٹراوٕنۍ تہٕ بیٚیہِ گٔیی انٛگ ٲشناوٕنۍ۔" "بوز، بوز۔" لکھمن جو بیوٗٹھ یِمن کتھن ژاپھ دِنہِ۔ لڑکہٕ ناکارٕ کینٛہہ چھُنہٕ۔ جان چھُ کماوان۔ اکھتُے چھُس 2 رٮ۪تن ہُنٛد پونٛسہٕ تہِ اَسی اَتھِ۔ پگاہ چھِ سٲنٛکراتھ، أمِس گژھن یِم پونٛسہٕ واتٕنۍ۔ یہِ تہِ کیٛاہ آسہِ سونٛچان زِ یِم کِتھۍ چھِ؟ "اکھ کتھ ونو،" لکھمیشوری بیٖٹھ برتاہس ستھ ہِش دِنہِ۔ "راتھ ییٚلہِ شُرٮ۪و پرٛبھس ووٚن زِ ماسٹر جی اوس پرٛژھان، پرٛبھا جی کتہِ چھِ؟" لکھمن جو گوٚو گوتن تہٕ پرٛژھنس، "پتہٕ کیٛاہ؟" لکھمیشوری ووٚننس، "پرٛبھس وٕچھ مےٚ گُمہٕ شرٛان گژھان۔ مےٚ گوٚو تٔتی شک، کیٛاہ تام دٔلیٖل چھِ۔" "آخر دٔلیٖل کیٛاہ چھِ؟" "تۄہہِ گژھِوٕ سورُے نٔنرِتھ ونُن۔" "نہ، نہ، مےٚ ون وٮ۪ژنٲوِتھ، مےٚ گژھِ سورُے پَے آسُن، یوٚتانۍ نہٕ سٔرۍ پیٚٹھۍ سہلاب گژھِ۔" "چانٮ۪ن بخٲلن یہِ کِژھ کتھ چھُکھ کران؟ اسُن گِنٛدُن چھُ آمتُے۔ مےٚ وُچھ نہٕ تیُتھ ناکارٕ کینٛہہ۔ پرٛبھس کیٛاہ چھُ ونُن؟ تس کیٛاہ چھُ ونُن؟ یِژھٕ کتھٕ چھا کوٗر زیوِ سۭتۍ ونان؟ تو پتہٕ سۄ چھنہٕ تِمو کورٮ۪و منٛزٕ، یۄسہٕ مٔنٛزِم یٲرِس دٔلۍ ژٹہِ۔ البتہ یہِ کتھ چھِ صاف زِ ماسٹر جی چھُ تیار۔ تس چھنہٕ زٮ۪و سمان۔ نتہٕ ونتم، زٕ رٮ۪تھ چھِس اَسی نِش۔ أمۍ ماجہِ ہٕنٛدۍ گوٚبرن چھا زیوِ پٮ۪ٹھ ہیوٚتمُت؟ اگر ژےٚ لڑکس ژمیومُت چھُے، جان گوٚو، مےٚ چھُنہٕ کانٛہہ ٹھاکھ۔ مےٚ تہِ یہِ پٲدٕ گژھِ، تہِ کرو۔" لکھمن جون ووٚن کتھ ژٹوٕنۍ زنانہِ کُن۔ "تیٚلہِ چھُنا صلاح زِ تُہۍ کٔرِو أمِس سۭتۍ پانے کتھ؟" لکھمی شری سوٗنٛچ، ییٚتٮ۪تھ شرف چھُ، تہِ چھُنہٕ تٔرنِس۔ کتھ وتھ چُکاوٕنۍ دُکاوٕنۍ تہٕ وٕنکٮ۪نسٕے۔ "وٕنہِ کیٛاہ ژیر گوٚو؟" لکھمن جون ووٚننس۔ "أزۍ اگر کتھ کٔرِو، جان گٔیو۔ از چھُ جان ساتھ۔ خانٛدر چھِنا چلان۔ راتھ تہِ اوس، پگاہ تہِ چھُ، تہٕ نوِ بۄدوارِ تہِ۔ أمِس تہِ گژھِ یِہے ستھ ہِش۔" "چون مطلب چھا ببہٕ نیتھر تہِ ییٚمی دمہٕ؟ پرٛژھنُے گٔیو جان، أمِس تہِ آسہِ نا ماجہِ ونُن۔" لکھمی شری ییٚلہِ تھپھٕے تُجنس نہٕ، تہٕ لکھمن جون ووٚننس، "یہِ ژےٚ خۄش۔" لکھمن جوس روٗز أڑ کتھ أنٛدری، ییٚلہِ تٔمۍ وٕچھ پرٛبہٕ دوان دوان منٛدچھ منٛدچھ چوکس اژان۔ تٔمِس پتہٕ پتہٕ ژاو ماسٹر جی تہِ۔ لکھمن جون سوٗنٛچ، "او، کتھ چھِ یور پٮ۪ٹھ وٲژمٕژ؟" لکھمن جو گوٚو تھوٚد ؤتھِتھ تہٕ کٔرٕن ماسٹر جِیَس یورے نمسکار۔ سُہ پرٛاریو نہٕ اورٕ کِس۔ "أژِو مہرا، بہٕ اوسُس ونانٕے زِ بہٕ وسہٕ بۄن تۄہہِ نِش کُٹھِس منٛزٕے میلنہِ۔" "ییٖژ فُرصت مہرا چھم نہٕ، گرِ آسن پرٛاران۔" ماشٹر جِیَن دیُتنَس جواب تہٕ روٗد دروازَس پٮ۪ٹھٕے کھڑا۔ "بہٕ اوسُس پانہٕ تہِ تۄہہِ سمکھُن یژھان۔" لکھمن جی ووٚتھُس۔ ماشٹر جِیَن دِژ چوکس کُن نظر۔ لکھمی شری ہیٚژ لکھمن جوس ژُمُٹھ۔ دۄنوٕنی ژَلیوکھ اَسُن نیٖرِتھ، مگر کوٚرُکھ ہِراسَے۔ وۄنۍ پٔکۍ یِم دۄنوَے بٲژ ماشٹر جِیَس کُن۔ ییٚلہِ فٲصلہٕ کمٕے روٗد تہٕ تِمو دۄنوٕنی وٕچھ لولہٕ چیو ہَژو موہن لال جِیَس کُن۔ زن اوس سُہ ستہٕ رٲژ مہراز۔ تِمن اوس اکھ اکھ ژیوٗہ، اکھ اکھ دۄہ باسان۔ موہن لالس ہوٚکھۍ وُٹھ۔ تس اوس نہٕ وننُے تگان۔ "مےٚ مہرا اوس عرض۔" پرٛبہٕ ٲس گروَنجَس ژھایہِ چوکس منٛز سورُے بوزان تہٕ تٔمۍ روٚٹ شاہ بنٛد۔ ماشٹر جِیَن کھُلٲوۍ وُٹھ۔ دۄنوَے بٲژ ٲسۍ تٔمِس تھلہِ تھلہِ وٕچھان تہٕ تِمن ہیوٚتُن وۄشلُن کھسُن۔ زن اوسُکھ سۄنہٕ چِچُر لوٚبمُت۔ ماشٹر جِیَن کوٚر گردنہِ پٔتۍ کِنۍ مستس تل کشُن تہٕ ووٚنُن، "ماتا جی مہرا ووٚننو زِ پرٛبہٕ تہٕ سٲری شُرۍ گژھن ژٔنٛدٕروارِ دۄہ شامن گرٕ سوزٕنۍ۔" دۄنوٕنی بٲژو وُچھ اکھ أکِس کُن تہٕ زٮ۪و زن گٔیکھ تالس لٲرِتھ۔ ماشٹر جی پرٛاریو زِ یِم پرٛژھن کیازِ؟ ییٚلہِ نہٕ یِمو پرٛژھُے تہٕ گردن بۄن کُن تھٲوِتھ منٛدچھان منٛدچھان ووٚننکھ کُنی شاہ، "مےٚ مہرا چھُنا بۄدوارِ دۄہ لگن۔" لکھمی شری تہٕ لکھمن جوس آیہِ کۄٹھٮ۪ن لورِ ژٔنٛڈ۔ لکھمی شری گٔیہِ موٗرژھا پھیٖرِتھ تہٕ گٔیہِ ہٕکہٕ پتھر بِہِتھ۔ چوکس أنٛدرٕ ٲس پرٛبہٕ شرُکٮ۪ن ژامٕژ۔